Redyans 6: Stool, Matthew, gwers 2, gwersow 1 dhe 12. Lebmyn, pa veu Jesus genys en Bethlehem a Judea en dedhyow Herod an metern, e wrug dos tus fur dhort an est dhe Jerusalem, leverel: Ple ma ev yw genys metern an Edhewon? Ma gwelys genen nei y steren en est, ha th on nei devedhys dhe gordhya dhodho. Pa wrug Herod an metern klowes hedna, ev a veu troblys ha oll Jerusalem gans ev. Ha pa wrug ev kuntel oll an kowsoryon uhel ha'n skrifors an bobel war-barth, ev a vednas dhortans ple veu Krist genys. Ha anjei a lavaras dhodho: En Bethlehem a Judea, rag andelma th ywa skrifys gen an profet: Ha che, Bethlehem en pow Juda, nag os an byhadna a-mesk meternow Juda, rag a-mes a che e wra dos metern rag rowlya dha bobel Israel. Nena Herod, pa wrug ev privedh kria an dus fur, ev a vednas dhortans sur pana dermyn wrug an ster diskwedhes. Ha ev a's danvonas dhe Bethlehem, ha wrug lawl dhodhans: Gwrewgh hwilas sur rag an flogh yonk, ha pa wrewgh hwei y gavos, drewgh ger dhe vy arta, m'alla vy mos ha gordhya dhodho y'wedh. Pa wrug anjei klowes an metern, i eth kerdh. Ha'n steren a wrug anjei gweles en est geth dheragtans, erna wrug hei dos ha savas dres le'ba era an flogh yonk. Pa wrug anjei gweles an steren, th on'jei lowen gen meur a lowender. Ha pa tho anjei devedhys en an chei, i a welas an flogh yonk gen Maria y dhama, ha anjei a kodhas e'n dor, ha gordhyas dhe ev. Ha pa wrug anjei egeri aga thresor, i a ros dhodho owr ha frankincens ha myrr. Ha gwarnyes dre hunros na wrellens dehweles dhe Herod, i a omdennas dh'aga fow war fordh aral. Hemm yw ger an Arlodh. Dhe Dhuw re bo grassys.